Ik bün 't. Oh Gott, dat du dor büst. Ja, wat is denn dat Problem? Kiek even, in mien leevste T-Shirt is mega Kaugummi drin un ik krieg dat denn nich weer rut. Dat hett sik so richtig fastsett. Wat sall ik maken? Insina. Wat? Dat is doch överhaupt gor keen Problem. Doch, kiek even. Moin, ik bün Annie Heger, Wäscheexpertin. Insina, das ist doch ganz einfach. Hast du ein Eisfach? Nein, dat weetst du doch. Ieswürfelmaschien? Annie, ik hebb en Kaugummi in mien T-Shirt. Richtig. Ik will nu nich en Cocktail drinken. Aver du hest ja Nabers, ne? Ja, logisch. Haben die Eisfächer? Weet ik nich, aver kunn ik fragen, ja. Wir brauchen auf alle Fälle Eiswürfel. Auf geht's. Aber wozu? Lass dich überraschen. So, Insina, treck dien Nerz even an un denn gahn wi los. Un denn treck ik dien Nerz an un denn maakst du ok dat an. Also, du büst seker, dat man mit en Ieswürfel, Würfel, ja, Kaugummi ut Klamotten kriggt? Ja, wirklich. Dat is keen Magie oder so. Dat is so'n richtigen Huusholttrick. Hett mi Oma al verkloort. Dor lööv ik irgendwie nix van. Schallst man kieken, du. Un wo sallen wi nu Ieswürfel herkriegen? Weet nich. Laat uns doch eenfach mal hier klingeln. Ja, okay. Een beten unangenehm. Moin. Moin. Wi sünd de Deichgranaten. Moment mal. Wi wahnen hier nur in d' Naberskupp, wi sünd nett hier hentrucken. Wer sünd ji? De Deichgranaten. Wi hätten geern en Ieswürfel, Ieswürfel. Hebbt ji so wat in Huus irgendwie? Ieswürfel wüllt ji von mi hebben? Ja. Woför dat denn? Ik kenn jo gor nich. Ja, na ja, also, kriegt ji wedder torüch oder so. Ja, dat weet ik nu nich. Also, se meent, man kann mit en Ieswürfel ut en Klamotte en Kaugummi rutmaken. Kann man, hett Oma al seggt. Se is en beten dörnanner, aver wi willen dat even utproberen, wiel dat is so'n moien T-Shirt. Ik kiek mal. Das ist Hamburg, oder? Das ist einfach Nachbarschaft und schnelle Hilfe. Das ist Hamburg, das läuft einfach. Gar nicht viel nachfragen und so, find ich gut. Nee, find ich einfach gut. Tschüss. Ja, wunnerbor. Woveel wüllt ji hebben? Nehmen wir vier mit? Ja. Ja, veer. Oder wüllt ji villicht ok noch lutschen oder so? Op de Naberskupp, ne? Ja, du. Passt för di op un nu kennt wi uns, ne? Ja, wunnerbor. Wenn wat is, ik wahn dor un denn, Melk hebb ik ok in mien Huus, ne? Ik bün Jared, wenn ji noch mal wat anners bruukt oder so, ne? Jared? Jared. Ah, Jared. Ik heff allens dor. Wunnerbor. Ja, besten Dank. Maken wi uns, du. Un du, Steve, ne? Okay, Ieswürfel. Un nu? Ja. Heel eenfach. Okay, wat hest du vör? Also, man nimmt sik een Ieswürfel, packt den op dat Kaugummi drup un denn wacht man, bit dat Kaugummi froren is. Duert en beten, man bruukt so'n beten Gedüür, aver denn geiht dat woll. Okay, un wo lang maken wi dat nu? Ja, bit dat kloor is, ne? Also, man markt, dat dat Kaugummi froren is, wenn dat so leep hart is un sik ok nich mehr so trecken deit. Ik bün leep gespannt, of dat klappen deit. Wüllt wi dat eenmal utproberen, Insina? Nu al? Ja, ik glööv, wi sünd al so wiet. Ik bün wirklich gespannt. Okay. Ieswürfel weg. Un nu? Krass, ja, dat geiht. Hammer. Wow, dat harr ik wirklich nich docht. Is al rut. Also, wenn man so'n beten mehr Gedüür hett as wi Deichgranaten, denn funktioneert dat wirklich goot. Also, hast du große Lebensfragen? Nicht verzagen, Annie fragen. Also, wat bruukt man, um Kaugummi ut en T-Shirt to kriegen? Ik weet. Wat denn? Nabers. Richtig. So, und jetzt winkt ihr und haut wieder ab. Nee, nach unten, nach unten in die Tür. Ihr habt ja euch verabschiedet. So, jetzt sagt ihr Danke, Tschüss und haut wieder ab. So, danke, tschüss, das war das. Okay, gut. Nee, nach unten, nach unten in die Tür. Nee, nach unten, nach unten in die Tür. Nee, nach unten, nach unten in die Tür.